Bahulitsi banje, ndenya khumusheritsa mulira lia Nyasaye, Mwami yitsominywe. Inyanga ya lero khumikhire banananganga Pastor Philip Onzere Masiolo, na inyanga ya lero khwenya khubolana mu kabiri khulondekhana khu likhuba lia Nyasaye, shichira Nyasaye uyu akhuhere tsingulu khulola inyinga indi. Na inyinga ya Nyasaye akhuhere, akhuhere shichira amanyi bulunji bweru, amanyi libola lieru, na amanyi likhola lieru. Mukanya likanisa lia balanganga Kisima Fellowship Ministry, lili lupande lwa Dagoretti, shijiji sha balanganga Ndonyo. Khwenya khubolakho niwe mulikhuba lia Nyasaye, mushitabu shia Barumi, muliango khuranga, lubaso lwa 17, lubolanga, khulwa yako, Nyasaye ali nu bulubiriri, ali nu bulunji muyaho oyo uli ni lisubira khwisubira. Na alalolekhetsa bulunji khwoyo ukholanga katoto. Na oyo ukholanga kwa toto, alasinjira shichira lisubira lielie. Ndenya khubola amweru, inyanga ya lero, Nyasaye abola iwe, alalolekha mwiwe, oyo ama niba ulasubira muye, oyo uli ni lisubira, Nyasaye abolanga ndina, inyanga ya lero, alamenya mwisubira, isubira khwisubira, isubira khwisubira. Noli nisubira lia Nyasaye, inyanga ya lero, Nyasaye atsa khuchingula, khulondekhana khulisubira liolio. Bulunji bwobwo buli hena mulisubira lioli nalio? Bulunji bwobwo buli mulisubira liena lioli nalio? Nyasaye abolanga, niba uli mwisubira, naye ni mulunji, shichira yakhola bulunji, namenya shichira bulunji, lisubira lio lilondekhana ni bulunji bwa khutsa khuli nabwo. Nokhuba bulunji, inyanga ya lero, Nyasaye abolanga, khulamenya khwisubira, khandi khulisubira. Nakhumenya khwisubira, alakhulolekhetsa, ama alakhuwa kakirikali mwisubira. Nakhuwa kakirikali, khulamenya shichira lisubira lieye. Nyasaye akhubolomana khutse, Ivanjeli ibolana khutse mu Barumi, nokhuba nilikhusubira. Nyasaye inyinga ya lero alakhuwa kakirikali. Alakhuwa kakirikali, alakhumanya khuli bakirikali, alakhumanya khuli balunji, ya lisubira lieru. Enya khubola amweru, inyanga ya lero, niba ulasubira, niba ulasubira, Nyasaye niba ulamusubira, alakhola kakirikali. Niba ulasubira, ulamenya mwisubira, atsa khuchingula, ikasi utsa khunyola, miandu utsa khunyola, niba ulasubira. Bandu basubiranga, bandi baremwa lisubira. Inyanga ya lero, enya khubola amweru, lisubira liolio ilatsia khwisubira, khandi khwisubira. Akhubolere ndia, bulunji bwobwo bulalolekha muye, niba wakama wamenya mulisubira lia kirikali. Lisubira shina lia wamenyamo? Wamenya mulisubira libola ndina? Wamenya mulisubira li misambwa? Wamenya mulisubira li tsinyasi? Wamenya mulisubira lilena? Nishina shi wasubira? Wasubira esikara? Wasubira malwa? Wasubira tsinyasi? Bandu babikha mulisubira, batayire isubira. Nakhatsira mukanga, shanyola ali nelisubira ta. Nakhatsira mukanga, anyola afaula ta. Nakhaba khubola amweru, lisubira liolio ukhabikha mubindu bi shibala mba. Yenya ube ni lisubira, khandi khulisubira. Lisubira ili likhuwe bulunji, likhumanya ndina, iwe uli wa Nyasaye. Yenya khubola ndina amweru, ibula sinjira mukakiriga, ibula sinjira mu Nyasaye. Nyasaye uyu atsa khuwa lisubira lia katoto, atsa khuwa bulunjikhi bwe lisubira lieyo. Bulunjikhi bwe lisubira, akhubola ndina, niba iwe ulaba mwana wa Nyasaye, uli wo kirikali, ulasinjira, naye atsa khumanya lisubira liolio. Lisubira liolio atsa khurula mubikholwa, bikholwa bitsa khulolekha, bamanye mundu uyu ni wi lisubira. Yenya khubola ndina, Aburahamu no yeli ni lisubira, yasinjira, nabolelwa ndina, Aburahamu khulanganga, ndenya urule iwe na inzu yoyo, utsie abundu wa ndenya khumanye, abundu wa ndenya khumanye, enya khuyire abundu winze manyi ndenya khuyire, na abundu yaho, enya khuyire mushibala shianza khuwa iwe ni lwibulu lolo. Aburahamu yarula na bana bebe, ne inzu yeye, natsia mu abundu wa Nyasaye yamuyira. Abundu yaho, Aburahamu yamenya, narangira Nyasaye, nakhorera Nyasaye kakirikali, nakhorera Nyasaye kobulunji, niyumbakha amahemba, nasubira Nyasaye, nakhorera Nyasaye kakatoto. Yamenya nilisubira, namanya inyinga indala Nyasaye atsa khungasisa, inyinga indala Nyasaye atsa khumba mwana, inyinga indala Nyasaye atsa khunjingula. Nenya khubola ne amweru, isubira liolio lili hena? Usubira hena? Usubira wina? Enya khusubira uyu mundu mulala, alangwa Mwami Nyasaye, mundu mulala, alangwa Yesu Kristo, mundu mulala, alangwa Roho Mtakatifu. Nokhuba nilisubira lia katoto, khulamenya lisubira, khandi khwisubira. Amenya khwisubira, khandi khwisubira. Mbola ndina, noba mulunjikhu, noba mukololokhu imberi wa Nyasaye, Nyasaye atsa khuwa bi wenyanga, Nyasaye atsa khuchingula. Kama inyikhamba, olamala miaka changa, omali miaka 40, obula mwana, omali miaka 60, obula inzu. Abrahamu yanyakhana khu miaka 90, nakhaba injira khuli anyola mwana. Enya khubole, Nyasaye yamuchingula, lisubira khulisubira, bukamilifu bwebwe, bulunji bwebwe imberi wa Nyasaye, wamulomba abe mundu umanyikhe, ololekhe imberi wa Nyasaye. Nyasaye akhulola ndina, alola ndina libola liolio, alola ndina lisubira liolio, alola ndina khuli unyakhananga? Inyinga ya lero, enya mbole niwe, ihe lisubira. Nyasaye atsa khuwa bulunji, otsa khulunjikha imberi wewe, nibula liba lisubira, pata ilisubira. Inyanga ya lero, enya khulanga iwe, amweru, wenyi mulunyi mwana, wenyi nyakhana, ubere mulinyakhana, wenyi inzu, wenyi khuli unyala khunyola ikasi, ubere mulinyakhana, otsi umali tsisende, uhangane mu tsiofisi, uhangane mu bakanga, uiboyi tsinyasi, ubola ndenya nyole ikasi, uhangaike, ikasi unyola mba. Enya khubola amweru, sinjira mwisubira, injira mwisubira, pata ilisubira, bola khali niba ndanyakhana, khali niba ndateseka, khali niba ndasoma, makaratasi kanje kamenya mubanjeri, makaratasi kanje kamenya mukanisa, ndalawa bilwatsi makaratasi kanje, ndasalirwa nabilwatsi banyishi, ndabakanga makaratasi kanje, nyola ikasi mba. Ukhabukula iroto mba, ukhabukula lunyasi mba, ukhimala mba. Enya khubolere, Nyasaye nyanyonya enzele khulisubira. Yosubira ndina? Usubira Nyasaye atsa khuwa ikasi, usubira Nyasaye atsa khuwa mwana. Usubira wina? Enya khubola inyanga ya lero, noba nilisubira khwisubira, Nyasaye atsa khuchingula. Enya mbole na iwe, enya mbole na mweru, enya khubole na iwe, ye mwisubira, ye mwisubira, Nyasaye atsa khulola bulunji mwisubira lino. Ibanjiri mu Barumi ikhubola ndina? Ikhubola nibola khulaba mwisubira, pata ilisubira, khutsa khulolekha bakirikali imberi wa Nyasaye, khutsa khulolekheswa bakirikali imberi wa Nyasaye, bandu balunjikhe, bandu bamanyikhe, abandu ba Nyasaye. Basubira wina? Basubira tsinyasi, basubira bakanga, basubira shina? Lisubira liolio liakhukhonya. Enya khubole, amweru, menya mwisubira, pata ilisubira, menya khwisubira, khandi khwisubira, ukhamenya khwinyasi, utsi khandi khwisubira mba. Bukula niba nilisubira, sinjira nilisubira, bukula niba nilikanira, sinjira nilikanira. Bola Mwami, inze shindalombwa mbule ikasi mba, inze shindalombwa mbule inzu mba. Menya mwisubira, menya mwisubira, ubukule inafasi ilisubira. Inyanga ya lero, nenya mbole naiwe. Iwe mwaru wanje, iwe mulina wanje, iwe mwana weru, abundu unyoli ai kawere. Shinyala khufumilia khandi mba, shinyala khwikhosera khandi mba, shinyala khukhwikhosera khandi mba. Inyanga ya lero ndenya khubola mweru, menya mwisubira, menya mwisubira, menya mwisubira. Inyanga yitsanga, otsa khubola ai, bana ndamenya mwisubira, ndola mwangu matunda. Bana ndamenya mwisubira, nyoli ikasi. Bana ndamenya mwisubira, nangire mundu bukhongo. Bana ndamenya mwisubira, nyoli inzu yanje. Bana menya mwisubira, nyoli mwana. Ubuli mwana, miaka chiwere. Ubuli mukhaya, miaka chiwere. Bakhutsire khubakanga, batsire hena, bahangaike, batsire khubasali, basali, batsire khubarubi, barubi. Uhani tsisataka, unyola khunyola mba, unyola linyola mba. Ndenya khubola inyanga ya lero, lekha khuhana biuhananga. Hana mwoyo koko khu Nyasaye, hana mwoyo koko khu Nyasaye. Bukula buyangu bwobo, bolera Nyasaye. Ndenya khumenya mwisubira, khuli Aburahamu yamenya mwisubira, wamanya nomuchiba. Khuli Ayubu yamenya mwisubira, wamanya nomuchiba. Wakalukhiza Ayubu khuli mwana, wakalukhiza Ayubu khuli mwana. Wamwa abana balayi, wamwa abana balayi, wamwa miandu milayi. Enya usubire, Ayubu yanyakhana, inyama ye yomubiri yakutukha, yaba mundu ukhuunya, mukhaye yamunyeka, balina bamunyeka, khali niba unyekwangwa, enya ube mulisubira, khwisubira. Bukula lisubira khwisubira. Ukhabukula lisubira khubukanga mba, ukhabukula lisubira khumisaala mba, bukula lisubira khulisubira. Nobukula lisubira lisubira, otsa khunyola inyinga Nyasaye atsa khuchingula, atsa khulolekhetsa iwe uli wewe, atsa khulolekhetsa iwe omusubira. Nenya khubola mweru, inyanga ya lero, ba mwisubira, ba mwisubira. Ira khule imberi wa Nyasaye, ira khule imberi welisubira, ira khule imberi wa Nyasaye. Niwiba ira khula imberi wa Nyasaye, atsa khuchingula. Mwami Yesu yitsomiwe. Enya khubola inyanga ya lero, khusomekho niwe khandi mushitabu shia Yohana. Kitabu shia Yohana 11, wenya khulolekho mundu mulala, yali mulina wa Nyasaye. Mundu uyu yali mulina wa Nyasaye, mundu uyu yalangwa Lazaro. Yohana 11, nenya khusome niwe, muliango kwa 35 khutukha 40. Ivanjeri nenya khusome niwe kala, hechira ivanjeri ili nilikhuba lilayi. Mundu mulala yasubira, mundu mulala yasubira, nabaliyo naye basubira. Enya khubole Nyasaye yitsa, Yesu Kristo yitsa, nanyola ndina, ye ahonya abandu, yamanya natukha mushicheche shilala, nanyola mulina wewe, bitsa bamulanga, bakhana banga mulina wewe, nibitsa bamulanga, nibambolera ndina, Baba weru, Nyasaye weru, khutse khwasubira iwe, lakini amweru, muyayi weru, alwalanga, muyayi weru alimbe khutsa. Martha na Mariamu batsia khu Yesu, nibamubolera, "Henza Baba, khwitsa imberi wo, hamba tsa noyanza, uwonye mwana weru, hamba tsa noyanza, uwonye mwana weru." Nenya khusoma nayo mushitabu eshi, shibola ndina, Yesu yamanya nalira. 35 khubolanga, Yesu yamanya nalira. Yesu, imanjili khubola, Yesu yalira. Hichira shina Nyasaye, omashira shina Yesu yalira? Hichira Lazaro. Yesu yalira hichira Lazaro, hichira yalola lisubira lia Martha, yalola lisubira lia Mariamu, yalola lisubira liomulina wewe Lazaro. Lazaro yali mulina wa Yesu Kristo, yali mulina mulayi sana. Nenya khubola inyanga ya lero, niba ola mulina wa Yesu Kristo, niba ola mulina wa Yesu, niba ola mulina wa Yesu, shatsa khulekha khula tawe. Nenya khubola inyanga ya lero, itamanje lekhubolanga, Yesu yalira. Yalira shira mulina wewe, amale khurulao, ilaba inyanga. Yesu nabolerwa ndina, ulitsa bwangu, Lazaro shiyakhakhutsi mba, ulitsa bwangu, mulina wo shiyakhakhutsi mba, uchelewe, mulina wowo khutsi. Yesu yalira, nabola, "Papa, oh Papa, mbula shakhola, nikhali iwe Papa wanje, uli Nyasaye, uli nobulunji." Yesu yatse mulisala, Yesu yalira, yalira mulirira, lira likhombolesa imberi wewe Papa we. Papa nambolela, ukhaenda mwoyo mba, nabola bandu aba, nabola Martha, nabola Miriamu, nabolela munye, bulwale bu shibuli buli khutsa mba, bulwale bu shibuli buli khutsa mba, bulwale bu shibuli buli khutsa mba. Enza khubolela mweru, Martha yabolelwa, Mary na Miriamu nabolelwa, ai, bulwale bwa Lazaro shibuli buli khutsa mba, bulwale bulwala yabo shibuli buli khutsa mba, bakhusira mbakanga. Enya khubole inyinga lero, bulwale bulwalanga, lutsa khutsa mba, bukula lisubira, bikha mu Nyasaye, bukula lisubira, bikha mu Nyasaye, bikhala bukula lisubira, bikha mu Yesu Kristo. Ishita yubiramu eyo, itsa khurasi mba, ishita yubiramu eyo, iromba uire mba. Enya khubolere, minyakhano chocho chitsa khuwa, minyakhano chocho chitsa khuwa. Nyasaye isinjira, Yesu Kristo nasinjira, mulisubira lilala, basinjira halala, Mary, Martha, basinjira halala na Lazaro, basuba bamwisubira, basubira mundu mulala, basubira Yesu Kristo, bamanya ndina, Yesu niyitsa, mwana weru shalakhutsa, Yesu niyitsa, mwana weru shalakhutsa. Basubira Yesu, basubira tsingulu tsia mwami wabo, alangwa Yesu Kristo. Yesu bamutsira, bambola hamba, Yesu yanakhola miyinzi, niyendelea ni miyinzi. Enya khubola inyinga ya lero, Yesu akhubolanga, ekitabu shiobolanganira. Yesu natukha abundu wenawo, natukha munzu yabo, nalira, nababolera ndina, mbiri wo shilindwa shili, bamwire wo shilindwa shili, nababolera ndina, tulitsewo lichina eli, shilindwa shili shikhongo, shilindwa shili shikhongo, babolera ndina, tulitse mumuliango mulichina eli, echile barulitse mumuliango mulichina. Martha nabola ndina, ai, Nyasaye, mundu uyu akhutsi amali matukhu kane, mundu uyu ahunyanga, mundu uyu shanyala khubukha mba. Yesu Kristo nalira, nalira, nabola, "Papa wewe, inze ndi mwiwe wewe, ni mwiwe papa wanje, ukhandekha mba, niwe mwiwe papa wanje, ukhandekha mba." Lilala lya Nyasaye Yesu yalila, yalila shila mulina wewe, yo bulina bwobo na Nyasaye buli hena? Ola kare yali mulina mulayi, yakhola makhuba malayi, naba mulunji imberi wa Nyasaye, naba mulunji imberi wa Nyasaye. Niba khali yalwala, shiwango shili khutsa, Nyasaye yakumbuka bulina bwe yali naye. Yesu Kristo yakumbuka bulina bwe yali naye. Iwe buli mu Yesu Kristo, iwe ulaba mu Nyasaye. Nyasaye shatsa khulekha mwana we ateseke mba. Nyasaye shatsa khulekha wewe ateseke mba. Enya khubole, Martha na Mary bahangaika sana, banyakhana, bachenya bakhola ndina, babolele wina, baba mulilila, baba muliombolesa, baba mulilila, balila, mwana wabo urulikho, balila, mwana wabo akhutsi, mulina wabo shabakhonyi mba, babola, "Mwami, ulitsa khubuswa, ulitsa khusakhale, mwana ushiakhakhutsi mba, mwana uruliakha khutsi mba." Nyasaye nababolela, "Oyulili, enya muhulile, mubolele iunye, numusubila munye, mulanyola tsingulu tsili isubila, musubila munye, mulanyola tsingulu tsili isubila." Enya babolela mweru, khumenye mutsinyanga tsitsishita, khulola kawele, Lazaro liyawunyi, anali mushilindwa matukhu kane, shiyali anyala khubukha mba. Esubila lya Miriam, esubila lya Martha, esubila lya Lazaro, ebanza Yesu, yayanza mwami, esubila lyaba yayanzana, balomba bachingukha. Enya khubola mweru, khubere batsuku, khutse bene ni bene, khuli mumakanisa khulwana bene, khuli mutsinzu khulwana bene, khali muyayi, khali mukhaya, khali papa, khali mama, khubula lisubila. Enya khubole, bandu bayanzana, bandu bayanzana, inzu yayanzana, inzu ya Lazaro, bana babo, Martha na Mary, bali bandu bayanzana. Bayanza, nabayanza Yesu Kristo. Nabayanza Yesu Kristo. Yesu nabayanza. Yesu yabayanza. Bakhola bukamilifu. Bakhola buhaki imberi wewe. Bakhola bulunjikha imberi wewe. Balunjikha imberi wewe. Nobalunjikha imberi wewe. Enya khubola ndina, Martha noyatsia khu Yesu, nambolela ndina, muyayi weru umali khutsia, muyayi weru shali umba. Enya khubola ndina, Yesu yambola ndina. Enya khubolela iwe, inze ndakhubolela, ili lisubila litsa khulunjikha, khoyo uno mulunjikhira. Enya khubolele, isubilo lio mu Nyasaye litsa khulunjikha, khoyo ulunjikhanga, inyikulu utsa khunyola, bulunji utsa khunyola, biosi utsa khunyola. Enya khubola ndina, enza khu Lazaro, enza khu Maria, enza khu Martha. Bandu abali bayanza Yesu, basubira mu Yesu, yanyola buhonyi. Kamanyikhe mba waunya, waunya mutsitabia, waunya munzu yo, abola uyu shali bayira mba, abola uyu shali nyola ekasi mba, wamukhundikha lwawa, wamumala lwawa, miaka chawa, waba bakhulalukhisa, khali ubula imtumaini, ubula lisubira mba, luyenzo nyola ufwala tsa tsingulu, tsingubo tofauti. Yani, shulolekha mujerekere kali khanamba. Nenya khubola mweru, oli bulwale bwobo nibutsa khwira mba. Lazaro yabolelwa, nabolera Martha, nabolera Maria, bulwale bushitsa khwira Lazaro mba. Bulwale bushibuli buli khutsa mba. Tsishida tsiumwiramo, itsa khumala mba. Tsishida tsiumwiramo, itsa khumala mba. Khali nibatsira khumala, nibo wayanza Yesu, nibo wayanza Mwami, atsa khuching ula. Niba olatukha khumwisho, ukulitsa bindu binyishi, mwana wawona mba, ukulitsa milimi, mwana wawona mba, akhukulitsa milimi tsia mukona, ukuli nafasi ilisubira, ukuli nafasi ilisubira, ukoni mushitali, akhubikhe mutsinyasi, apime bulwale, balola mba, bulwale obu shubuli buli khutsa, bulwale obu shubuli buli khutsa, nobulwale bulisubira. Bukula lisubira, abundu uli, amweru, ulekherwe inzu, ulekherwe bana, mukhaya atsile, ukhabukula lira mba, ukhabukula biunga isikara mba, ukhabukula ling'wa mba, bukula lisubira, inzu iyi itsa khusinyira, shali khupomokha mba, inzu iyi shikhupomokha mba, inzu iyi shikhupomokha mba, mukhayo shali khukhutsia mba. Niwe ubukula inafasi yo, ubukula inafasi yoyo, inafasi ilisala, ubukula inafasi yo, inafasi ilikanira, nibo likanira Mariamu na Martha, bukula inafasi yao, ibirukhila mukanga, ibirukhila mukanga, ibirukhila mundu mulochi, ibirukhila mundu ushibala, ibirukhila khu Yesu Kristo. Nibo bola ndina, khutsa khubukula inafasi, inafasi yeru khutsa khubukula, inafasi yeru khutsa khubukula, inafasi yeru khutsa khubukula. Khumanyi Baba naye muhonye, khumanyi Yesu Kristo naye muhonye. Inyinga ya lero, enya khubola mweru, niba ulakula inafasi mu Nyasaye, Lazaro yateseka sana, yanyakhana maisha keke, yalwala shikha shiolukhutsa, nakhutsa, nakona mushilindwa, bambikha mushilindwa, bamanya kwezi kawere, Miriamu namanya kawere, Martha namanya kawere, bandu bulu baba bamanya kawere. Nikhali Martha yabolelwa ndina, Miriamu yabolelwa ndina, nambolera ndina, bulwale bushibulili khutsa ta. Nyasaye yakhubolera ndina, lusala mulisubira, lubukula nafasi lisala, Nyasaye yakhubolera ndina, yenya khurutsa makhuba ka bandu, yenya khurutsa liboloma lia bandu, shichira bandu babola Lazaro akhutsi, oyo bola basalanga, babola muli Yesu ni mulina wabo, bandi babola nza ahonya mundu mubekho, shikhabe, shabera ahonya alwala uyu, shabera ahonya akhutsi uyu, babola makhuba manyishi, bamaloma makhuba manyishi, balenda bamoloma khwiwe, balenda babola niwe, inyinga erero, babola ndina, uyu asome, wakhola arambe, yasoma, shakhanyola ikasi, wakhola arambe, walipa esopitali, shakhaona, yani babukule uwere, yani babukule wawa. Nenya khubola inyinga elelo, likhutsa liolo lishiri, likhutsa liolo lishiri, ikasi yo iliyo, okhabola yawa mba, okhabola nafasi yo yawa mba, ukhalala busakhulu mba, kamanya miaka mba, kalekhana ni miaka chumala mba. Nenya khubola inyinga elelo, ikasi yoyo iliyo, bulwale bushibuli buli khutsa mba, ikasi ishiri ikhuwa mba, inzu ishiri khupomokha mba. Nenya khubola inyanga elelo, Mariamu babolerwa, Martha babolerwa, bulwale bwa Lazaro shibuli buli khutsa mba. Enya khubola mweru, bulwale bulwalanga shibuli bukhutsa mba, bukula lisubira mu Nyasaye, bukula lisubira mu Yesu, nobukula lisubira, utsa khunyola ihona, nobukula mu lisubira, utsa khunyola ikura. Inyanga ya lelo, batsire mubakanga, bakhulombe bulwale, bakhulombe ubula tsingulu, ukoni hasi, yuli musale, ukoni hasi, yuli mwirwatsi, ukoni hasi, yuli mwimbi. Nyasaye yenya ahenze nyine shokhola imberi wewe, nyine shokhola imberi wewe. Nyasaye yenza Lazaro, nanyola malaika yakhola, nanyola bulina bwabo, bwali bulina bwatoto. Bulina bwobo na Nyasaye nobulina shina, bulina bwolili ikanisa nobulina shina, bulina bwoli wirwatsi nobulina shina? Lazaro yahenza khubulina wewe. Yesu shiyalira butsa mba, Yesu shiyalira butsa mba. Ekasi ya Lazaro yakhola, Yesu yalira, inyanga ya Nyasaye yakhola, Yesu yalira, Yesu yalira, nabolela Baba, henza khukasi ya Lazaro yakhola yaka, henza khukasi ya Lazaro yakhola yaka. Yakhubola inyanga ya lero, henza khu Nyasaye, henza khu Yesu. Bulwale shibuli bulikhutsa mba, bulwale bulwala shibuli bulikhutsa mba, inzu yoyo shili khuwa mba, ekasi yoyo shili khuwa mba, khali nibo balatsia mubakanga, ekasi yoyo shili khuwa mba, eyo khali nibo balaloka, inzu yoyo shitsa khubomokha mba. Nenya khubole, inzu yoyo, khali nibo mirira mushisita mama, bakhuule, bakhutsundire bindu ilwanyi, nenya khubole, lukhali lolo shitsa khuwa mba, lukhali lolo nibo wasubira Nyasaye, shilutsa khuwa mba, lukhali lolo nibo wasubira Nyasaye, shilutsa khuwa mba. Inyinga ya lero, nenya khubolele, amweru baba, amweru mama, muyayi weru, mukhana weru, bulwale bulwalanga shibuli bulikhutsa. Subira Nyasaye, inyanga ya lero atsa khuwonya, inyanga ya lero atsa khuchingula. Niba olasubira, atsa khuchingula ihano yoyo, niba olasubira, atsa khuchingula ekasi yoyo. Lazaro yabukha, matukhu kanne yali yawunya. Lazaro yabukha mushirindwa, Lazaro yabukha mushirindwa, ichirulu chino lyaruliso, Lazaro yabukhiswa, Lazaro yabukhiswa. Yesu yalira, Yesu yalira, yalira mulisubira. Yesu yasubira Baba we, ni Nyasaye, Yesu yasubira Nyasaye, nabola Baba we, ukhandekha mba, bandu batsa khusubira ndina, nibo shulabula khubukhitsa Lazaro? Bandu balasubira ndina, nibo Lazaro shalabula khubukha? Inyanga ya lero nenya khubole, Lazaro yabukha, Lazaro yabukha, yakhutsa matukhu kane, yali nawunyanga, yawunyanga. Ekasi yowunyanga, obola lukhali shola wayira, utsa khunyola musatsa, miaka chiwere, utsa khuyira, miaka chiwere, wenya khunyola ekasi, miaka chiwere. Nenya khubole, amweru, bulwale obwo bulwalanga, iloko lilokanga, ilo likhwira mba, iloko likhulokanga shilila khwira, nibo olasubira Nyasaye. Tsingulu tsili mu Nyasaye. Tsingulu tsili mu Nyasaye, tsingulu tsili mu Nyasaye. Nyanza Martha, nyanza Mary, nyanza Lazaro. Bali balina balayi, balina ba Nyasaye, bayanza Nyasaye, bakhumukhola katoto. Nenya khubola inyanga ya lero, bulwale bwo shibuli bulikhutsa. Bulwale bwo shibuli bulikhutsa. Inyanga ino yakhubole, inyanga yino Nyasaye atsa khuchingula, natsa khulomba bukhonyi imberi wo. Enya khubola mweru, bakhubolire uwere, bakhubolire uwere. Enya ulekhe khubola, obole ai, obola fulani abula khunyola ikasi, natsa khutsia khukhaba ikasi wa fulani, echira anyole ikasi, khutsia khukhaba ushauri wa fulani, echira anyole mukhaya, khutsia khukhaba mawaidha wa fulani, echira anyole inzu ye. Enya khubola mweru, henza khwekhutsira, henza khwekhutsira, ekhutsira imberi wa Nyasaye. Nyasaye atsa khuchingula, atsa khuchingula inzu, atsa khuchingula abana bo, ba mwisubira. Subira Nyasaye, lekha misambwa, lekha misambwa, lekha misambwa, lekha bindu bishibala, lekha tsisikara, lekha amalwa, okhakasirika, okhatsia mumalwa, okhakasirika otsie muliunga, okhakasirika otole mukoye. Henza khu Mwami, subira Mwami, atsa khuchenya, atsa khuchingula. Ai kama ikhamba, inyanga ya lero abola uwere, ukhutsi, unyanga, iwe sholi mundu mba, wahenza liboma lieno, obola ayi iboma ili khwamala, mundu atsa khurula mba, niba khali basoma, batsa khukhola mikokoteni, batsa khuchinga ikasi mikokoteni. Enya khubola inyinga lero, niba nimwisubira, niba mulasala khuli Miriamu, niba mulasala khuli ba Lazaro basubira mu Nyasaye, mutsa khusinjira. Mukunda obola mwakunya, mutsa khulolekha inyinga indayi, mutsa khulolekha tsikhabi tsindayi, mutsa khulolekha bukhonyi bulayi, niba mulasubira mu Nyasaye. Inyinga ya lero, ichinguli mu Nyasaye, bukula lisubira lienyu bikhe mu Nyasaye, bukula tsingulu tsienyu bikhe mu Nyasaye, bukula makhuba kababolanga bikhe mu Nyasaye, bukula inafasi ilisala, bukula inafasi ilikanira, hechera Nyasaye uyu atsa kholeka bulunji bwebwe mu maisha keyo. Bambolele uwere, munyakhanele uwere, inyanga ino nenya khumbolera inyanga ino, itsa khubukula muda tawe. Itsa khubukula tsinyinga tawe. Lazaro yalwala shiwango shilikhutsa. Lazaro yalwala shiwango shilikhutsa. Henza barere mutsiwe tsinyasi, babole daktari, babole shina khuwona mba. Bakhuchinge bakhurere munzu. Bakhurera mbweru, babola khulinde litukhu. Shibatsa khulinda litukhu tawe. Niba oli musubiri wa Nyasaye, niba oli murumikhiri wa Nyasaye, bulwale bwo shibuli bulikhutsa, bulwale bwo shibuli bulikhutsa, bulwale bwo shibuli bulikhutsa. Nenya khubola inyinga ya lero, khubirira mushikatsa khurula mubwina, khubirira mushikatsa khurula mubwina. Nenya khusubira khu Nyasaye, subira tsa khu Yesu Kristo, lekha misambwa, lekha bindu bishibala, lekha khukulitsa mirimi, lekha khutsia mubakanga, lekha khumala tsisendi. Bukuli nafasi lisala, bukuli nafasi likanira. Henza khumundu ukhalola mba, Nyasaye umulola mba, Yesu umulola mba, nikhali ali nubukhonyi. Inyanga ya lero khulola abakanga, khulola abakanga, khulola abandu khutsia, khulola abandu ba kawaida. Enya khulola abandu ba kawaida mba, enya wenza khumusalaba, musalaba kwokwo. Bukuli nafasi lisala, bukuli nafasi likanira. Bola Mwami khali ukoni, bola Mwami khali bakhubikhe, bakhubikhira mupira, bakhubikhira mumitsinyasi, bakhubikhira mumatsi. Bola Mwami, bulwale obwo shibuli bulikhutsa mba, ndamakhana alikhutsa, inda khutsa mba, echera nikhali niba ndakhunya, utsa khulomba inyinga indayi, utsa khulomba lisangala, utsa khulomba litsominya. Lazaro yabukha mushirindwa, yali mulina mulayi, mulina wa Nyasaye. Bulina bwo na Nyasaye bulolekha hena? Bulina mulikanisa bulolekha hena? Bulina bwo na mwirwatsi bulolekha hena? Uli mulina wa wina? Nenya khubole, lekha bulina ni shetani, lekha bulina ni shibala, lekha bulina ni shibala, ichingule, hichira Nyasaye atsa khuchingula iwe, muhulitsi wanje. Nenya khubola inyanga ya lero, Nyasaye uyu atsa khola khukhuchenya, atsa khuchingula, atsa khuchingula inzu, atsa khuchingula bana bo. Inyanga ya lero, atsa khola khuchenya. Nenya khubole, nibula lisubira, Lazaro yali yaunya, Lazaro yali yaunya. Shiyalolekha shindu mba, yali arera mushilindwa, yamanya kawere, Martha bamanya kawere, Martha bamanya kawere. Nenya khubole inyinga ya lero, Nyasaye yabukhitsa, Nyasaye yabukhitsa, khubira mu Yesu Kristo, Lazaro yabukha. Inyanga ya lero, khubira mu Yesu Kristo, ekasi utsa khunyola. Inyanga ya lero, khubira mu Yesu Kristo, inzu utsa khunyola. Inyanga ya lero, ibili isibitali itsa khulipwa. Ibili isibitali batsa khulipa. Ukhahangayika mba, ukhulitsa milimo mba, ukhuli nafasi lisala, ukhuli nafasi khwanza khu Nyasaye. Kosi Nyasaye atsa khumala. Inyanga ya lero, ana yametsa khumala kosi, atsa khumala kosi, yamala kosi mushilindwa. Bayenzanga bola, oyo wahonyitse mundu mubekhu, shahonya mundu, abere ahonye mundu khutsa oyo. Bafarisayo bareba, Bayunani bareba, shabere ahonye mundu khutsa oyo, ahonye mundu mubekhu khulola, akholi mwene khutsa khulolekha. Shahonya mundu khutsa oyo. Nenya khubola inyinga ya lero, Nyasaye atsa khuhonya, nibula lisubira. Subira Nyasaye, hichira Nyasaye ali mulonji wowo, ali mulombi wowo, nali byosi byokholanga mushibala. Nenya khubola inyinga ya lero wamweru, banyishi bakhutsi, banyishi birira ming'ori, hichira babuli lisubira. Lisubira nosubira, yanjingula inze, yandulitsa mubulwale, yandulitsa mumacheritso, yandulitsa mumahe. Salanga niwe, mbola niwe, nzabola niwe. Hichira Nyasaye yanjingula, yandulitsa mumalwale, bakanakana ndakhutsa, nilwatsa likhuba, bakanakana ndaunya. Lipoma liabusolo liaunya, liaunya mba, shindu shilayi shanyolekhamo. Khamwilwatsi mulayi anyolekhe mwipoma lienyu. Khamwilwatsi mulayi, mwimbi mulayi, abola lipoma likhwamala, munyole mwilwatsi mulayi. Bolere Nyasaye, inzi halala, engani halala. Bolere Nyasaye, lipoma lieru shibuli butakha mba, lipoma lieru shibuli bulwale mba. Nuhenza mwipoma, bana balalukha. Nuhenza mwipoma, unyola bulamu mba. Bulalu obu shibuli bulalu mba. Bolere Nyasaye, niwe tsingulu, utsa khukalukhanya shibala, utsa khukalukhanya lipoma, utsa khukalukhanya shichichi, hichi uli Mwami. Nenya khubola mweru, inyinga ya lero ibikha lisubira. Ibikha lisubira, ibikha lisubira, ibikha lisubira. Niwibikha lisubira, utsa khunyola bulamu. Niwibikha lisubira, utsa khunyola likura. Amweru, nenya mbole niwe nimalanga, inyinga ya lero, ilakhule mutsingulu tsia Nyasaye. Wilakhula mutsingulu tsia Nyasaye, atsa khukhuwa burukhumi. Iwe olakhula mutsingulu tsia Nyasaye, atsa khukhuwa buruchi. Nenya khubola mweru, nobula tsingulu tsia Nyasaye, shunyala khunyola lisubira mba. Nokhali mwisala, shunyala khunyola lisubira mba. Nokhali mwikanira, shunyala khusubira mba. Yenza Mwami, umbole Mwami, ndi aha, ndakhulanga iwe, ndarula mubakanga, ndarula misambwa, ndarula mubandu biweru. Baba nalanga iwe. Mariamu na Martha bahenza khumundu omulayi, bahenza khumundu mulayi, Yesu mulina wabo. Henzitsa khu Yesu mulina wenyu, atsa khumukhola khuchenya. Yesu mulina wenyu atsa khumuchingula. Likhutsa ili ili likhutsa mba. Likhutsa ili, bulwale ubu shibuli bwi likhutsa mba. Nenya khubola iwe, henza khu Nyasaye, shichira atsa khuchingula. Amweru, nenya khutukha niwe awenaho, shichira Nyasaye akhwere likhuba lilayi, akhwere ibanjeli indayi. Shitabu shia Yohana ikhubolelanga nusoma shiosi, shilakhuba khuli Nyasaye yakhonya inzu ya Lazaro, nangile bana banga Lazaro, yabachingula hakali muno, shichira bali balina balayi mu Nyasaye. Nenya khubola inyinga eyo, noba mulina mulayi wa Nyasaye, khali niba bana benyu balanyakhana, alabukula tsa bulina bwenyu, atsa khulomba bulina bwenyu bube buhonyi. Nibwo bulina bwa Nyasaye, muli bimbi bwa Nyasaye, muli basali ba Nyasaye, bulina bwenyu na Nyasaye butsa khukalukhanya lipoma lienyu. Mukhaba bulina bweshibala mba, mukhaba bulina bwa bakanga mba, mukhaba bulina bwi liloko mba, bi balina ba Nyasaye. Nimuba balina ba Nyasaye, atsa khumuchingula. Nyanga ya lero, ndenya khumbola ndina, Nyasaye atsa khumuhonya. Ulwalanga nenya khusale niwe. Ukone khushitali nenya khusale niwe, ubula lisubira nenya khusale niwe, ukimile mukoye nenya ulakhule, ukimile loto nenya ulakhule, ukimile lupanga nenya ulakhule, witsule burima nenya ulakhule, nenya khusale niwe, shichila bulwale bulwalayo, burima bwosi buli bwobo mba, ikhutsele shindu liolio mba, nenya ulakhule biosi hasi, ubolele Mwami hamba mwinze, Mwami hamba tsa mwinze, niwe wamanya. Yesu ba yamanyikha munzu ya Lazaro, shichila Miriamu na Martha amanya mundu undi aliyo mba, yamanya tsa Yesu Kristo naye anyala khuhonya Lazaro. Yesu Kristo lwa yitsa, nirukhira khu Yesu, nirukhira khu Yesu, lakhula lilotwa, lakhula mibano, lakhula biosi lukimira mumakhono, lakhula ilisi, lakhula bawiboyi, lakhula tsinyasi, irukhira khu Yesu. Inyanga ya lero, niwirukhira khu Yesu, utsa khunyola buhonyi, utsa khunyola bulindi. Nya khusale niwe. Papa, ndetsa muhuritsi mikhono chocho, shichira Mwami wewe ni mulindi wewe. Papa, henza banyishi babula lisubira, bikhele mikoye mwing'ori. Banyishi babula lisubira, bakone mbitali, banyakhane luhono. Papa, ndetsa muhuritsi mikhono chocho, amuchingule mukhono kwokwo, omutire khu Yehova Nyasaye khuli watira khu Lazaro nahunyi, ekajali kamanyikhe mba. Yesu nenya uchingule muhuritsi Baba, akone mushitali, ahunyi abuli bahonyi, ahunyi abuli bahonyi. Yesu muchingule. Baba, inyanga ya lero, banyishi Baba, bakoni bali musibitali, babuli tsinyasi, babuli bunyasi. Yesu bahele bunyasi inyanga ya lero. Banyishi bali musibitali, badischargirwe, nikhali babula tsisendi. Inyanga ya lero, bakulitsa milimo mba, balipire isibitali, balipire isibitali. Banyishi bali mubitali, Baba babukhitse inyanga ya lero. Baba nubabukhitsa, balasubira khwiwe. Lazaro yali nakoni mushilindwa matukhu kane, yali nahunyanga wamubukhitsa. Bukhitsa ali khushitali, bukhitsa ali khushitali, bukhitsa alwalanga, bukhitsa winzu yekone, bukhitsa winzu yonekhe. Yesu mubukhitse, ulamulisekhwa. Bukhitsa winzu kasi yonekhe. Yesu mubukhitse, ulamwisekhwa. Yesu numubukhitsa, atsa khusangala. Asante shichira khubulali bwobo, ulakhola khubulindi bwobo. Baba utire khubalwale, utire khushibala shieru, utire khu Kenya yeru, utire khubami Baba, Baba bami bobo, obikha mikhono chocho, baruchi bosi mikhono chocho. Uli Nyasaye, utsa khubachingula. Banyishi obu Nyasaye ni birwatsi, tsikanisa tsiwere, tsitong'okhe, sinjira tsikanisa tsiabo, sinjira tsa lirwatsa liabo. Yesu bachingule, shichila uli Mwami. Asante, shichila uli muloi, uli muhonyi, na uli mulindi. Sala khulwa Kristo mwa Nyasaye. Amen. Lira lianje bananganga Pastor Philip Onzere Masiolo, imbukananga muli kanisa ya Kisima Fellowship Ministry, ili Dagoretti. Niwenya khunyola khu namba yanje ni 0726 567270. Airtel ni 0755 488929. Nukhaba khu tsinamba tsienetso, khulasala neiwe, muhuritsi wanje, ihe lisubira, Nyasaye akhuwe buhonyi. Asante. Karibu mwami.